Ïathuh lem lano kane ka film kan bteng biang ne kan kut noh. Ïathuh lano kan sdang biang. Te hadien ba ngi la dep ba i shi taïew mynta ka sngi, ki don katto katne ngut ki paralok, ki paidbah, ki la phone ïa nga bad ki la kwah ba ki kyrpad ba ki bym pat ïohi mo. Te ki, na ka liang jong ki, ki la request ba ngin pyni biang sa shi taïew. Te nga ruh nga la wan hangne hapoh Bijou, te nga la ïakren hangne ba la pan ïa ki ba ngin extend biang sa shi taïew. Kata ka mut haduh ka 20 tarik, mynta u bnai, haba shi palei, shi taïew ba. To Bah, shi taïew, kaei ka jingïohi jong phi mynta ka taïew ba nyngkong? Ka film jong phi. Ka film jong nga te nga sngewbha oi, ngi peit mo, ki kham duna. Te ngi skhem ba kane ka taïew ba sa wan, ki sngi ba sa wan, ngi skhem ba ki paidbah kiba ju ïeit ban wan ban peit ïa ki film Khasi, ngi skhem ki sa wan kyrshan. Bad ta hi nga kyrpad ruh ba, kyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ban wan kyrshan ïa ngi, haba ïadei bad ki film. Mo Bah, ka kloi kumno kane ka film, kane ki taïew? Kane ka taïew ba mynta te khyndiat ka kham ïa hi, tang ïa nujor ba ki por ki stem ba la leh mo. Te ngam tip na ka dei ba kim nang shu ba long shuwa ta shu pynlong film Khasi. Ki la ïa wan na jan na jngai ban ïa peit ki film. Te ngam tip kaei pat u pynlong paidbah ba mynta ki kham duna ban wan sha ki hall ban peit ki film. Te na ka liang jong nga, na ka liang jong ka team jong ngi, ngi buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah kiba ju leit, kiba ju sngewtynnat ban ai ka jingkyrshan, ban support ïa ki film Khasi. Namar ka jingsupport ka jong phi ka dang pynlah, ka dang pynlong ïa ngi pat ba ngi dang lah shuh ban dang bteng ki kam ban pynlong film. Khamtam ïa ki, kiba don sap mo, ki samla don sap ha kino kino bynta, wat la ka long ha thoh rwai, thoh story, script writer, lane ki actor, actress, nongrwai, nongshad, kino kino bynta. Ba don bynta ha ka film. Te lada ki paidbah ki ai jingkyrshan ïa ka film, kumta ba kine ba don sap, ki samla don sap, ki lah ban peit ka sap ba bteng na kawei ka film sha kawei ka film pat. Te kumta nga kyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan. Tang ba phi wan peit ïa ka film jong ngi kaba ngin sa pyni biang sa shi taïew. Bad ki dang don ka por wan lashai, sngi Saturday, Sunday, ba sngewbha, lada Monday ka dei shuti mo. Te ki bym pat ïohi, ki lah ban wan, ngi kyrpad ïa ki sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan ïa ngi.